Haimena ze hegi mai zai haimena ze ziemme mâ ngka ge kelum de lei. Namai hebaikeu zie 3 tingkum kum 2024, kedei mai hegi gu ziemme mâ ngka, i ne ziemme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Army chief ne sa ze, Indiaram kedei ge chunage sipaime ramme bamme ramme condition of stable ge lamui lei ze kacheu de lei. Chunage China kedeime benai Indiaram kedeime kahelakbe tak zane i ze lamui kane leuse du pekakbe pe pehî ge China kedeime Indiaram kedeime peireige du ngkau kumi penui zai kesiabe gene attack ramme ze du tewdau dibe ziegene Army chief ne sa ze, Indiaram kedei ge sipaime bam ramme pehî pelua nsangne keda ze nlu ze lamui lei ze sa lei. Zai chirmuk che Army chief ne sa ze, China kedeime taige tesi i ze hero lu ze bam ra hangge du nang gu zai herei ze nggi ra hangge du nang gu lei ze sa lei. Indiaram kedei ge baikeu zie 1 gene commercial gas cylinder ge ze kang 48 ze pesa 50 peli ze ntua di de lei ze kacheu de lei. Commercial gas cylinder ze restaurant kedi kedibe ramme ge mâ helang ra hangge teitatew kau de lei. Zai aize 19 kg sone du kie kau lei. Kane leuse du LPG gas cylinder anui miki kelung ge langtewbe ge teitatew be ge zane mâ du peli ze helei mak lei ze sa lei. Kane leuse du commercial gas cylinder ge kang 48 ze pesa 50 peli ze hung zai ntua di de lei ze sa lei. Internship Yojana lam ge chunage centre ge government tei ze bamme keda tat che lamui lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 Modi 3.0 budget ge du internship lam ge ze budget ze pesh tew gai tekau de lei. Zai aize internship lam ge ze chunage centre ge government tei ze bamme penui hangge pekeu pehî pelua nsangne kechak rangkâng kecheicheine leuse du governmentme lam gene kangngabe hangge penui ze rangkâng ze pei gu lei ze kacheu de lei. Nokri ngau mak zai job ramme peu ze bambe kau du ze penui kechak rangkâng pekeu ge teitatew gai ra zai fees ramme ngkau kau gemi petâu kanangbe chui ge teitatew gai ra hangge centre ge government tei ze bamme Internship Yojana lam gene kechak rangkâng ze kangngabe tew ze pei gu lei ze sa lei. Zai aibe lam ge pe kakedaibe chai kakge ze guideline ze pesh ze tewdau dui lei ze cheu ze aibe ge tingkum kum 21 gene kum 24 lungki ge bamme ze Internship Yojana gu pelap ze ludau dui lei ze sa lei. Film kantabepeu actor Govinda pi ze gimi ne tew mau bi de lei. Rival kaibe luage misfiring tewbe gene pepi ze kam mau bi de lei ze cheu ze chuna actor Govinda kacheubepeu ze mâ du hereu kanzu ba ga lei ze pa ne rang gai de lei ze sa zai pepi ge gimi chi ze du operation tew lu ze lupen de lei ze kacheu lei. South India film gu actor i kakesangpeu Rajinikanth kacheubepeu ze du chunage pa hang i mak ze Chennai Apollo Hospital ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai chunage South India gu film kantabe ge pe gu acting ze du i kesang zai film ta chi kakesangpeu Rajinikanth kacheubepeu ze pe bungpui tewbe gene chunage pa ze Apollo hereuki ge lamui lei ze kacheu de lei. Sonam Wangchuk kacheubepeu du anui haimena ne chi lau gu de lei. Sonam Wangchuk kacheubepeu ze Ladakh State du ze Sixth Schedule ge tei gu kai ra zai Sixth Schedule lam gene state status pei gai ra hangge peting ketibe gene kie ze bam de lei. Zai chunage Sonam Wangchuk kacheubepeu du ze hezie kat ne suage Delhi ge policeme ne pechu ze nim di de lei ze cheu ze pechu mpatpat kai daibe chang chunage anshan hunger strike tew ze Delhi Police Station taige ntau gai de lei ze sa lei. Sonam Wangchuk kacheubepeu ze Ladakh ge bamme du ze Sixth Schedule lam gene penui hangge ngkau kumi governmentme ne sam ze penui moi gene rangpat kai ndibe ze peipen chi gai ra hanggene kie ze hunger strike ze tew kansui de lei. Zai chirmuk che pa ne kie ze bamme ze Sixth Schedule runne mak ze statehood kie ze bam de lei Ladakh du ze. Chhattisgarh State ge kelo 30 sone du kieme taigene kechak rangkâng crore 10 sone du kie ze duai tew ndi de lei ze kacheu de lei. Raibe lu apps ze download tew ra hangge rang gai ze apps download tew lube chang dezaine chibe apps ge ze kechak rangkâng invest tew ra hangge rang de lei ze sa lei. Zai mina kekieme ne chibe apps ge ze kechak rangkâng ze invest tew gai lube chang dadege withdraw ze tewpat lak ti de lei ze sa lei. Zai aize district karu ne mak lei ze kacheu de lei. Chhattisgarh State ge district kechum lui ge aigumbe case ramme chunage wangki kesang ze seudau ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe apps zene Antofagasta lei ze cheu zai aibe apps gene mina kekieme gu kechak rangkâng ze perongki gabe ge keungga gai di de lei. Zai aige kelo 30 metai gene crore 10 sone du kie ze duaitew ndi de lei ze sa lei. Haryana election chuna tat che bambe kakge Ram Rahim kacheube peu du ze parole pei gai bebe lam ge Congress Party zai chirmuk che opposition party kecham kechamme ne penui lung gai lak che leisi lau lu ze Election Commissionme bau du ze hesam ze peichang gai de lei ze sa lei. Haryana ge chuna election tat che bambe kakge Ram Rahim kacheube peu du peting ketiebe gene kebangki ge bang ze bambe kakge pechu ze parole kebangki gene helame mpatpat kai de lei. Kane leuse du chuna ge pelam ge ze Congress Partyme ramme penui lung gai lak kesang ze lamui lei ze sa ze Congress Partyme ne sa ze Ram Rahim kacheube peu du parole pei gai ze kebangki ge mpatpat kaibe ne polling station ramme ge misongga ze kakeleube ramme padau dui lei ze kacheu de lei. High Courtme ne Isha Foundation gu criminal case lam ge pelane details ze penui suage pesh tew gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Petition kaime ne sa ze pe na heleu mpui du ze foundationme bau ne bang lu ze pe gu brainwash tetew de lei ze cheu ze pe na ze chuna ge sannyas lu di de lei ze sa lei. Chibe ziegene pe peu ne zai pe kibaume ne lu gai lak ze Isha Foundation lam ge ze petition ze kai gai de lei ze cheu ze aibe lam ge High Courtme ne pe gu criminal case leine ze penui suage pesh tew ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai High Courtme ne chibe Isha Foundation gu Sadhguru kacheube peu du question tew ze neu ze ngkau tatewbe ne pe na heleu mpui du mei gai zai pe mei bam hangge tinggeu gai lu ze meramme chu ze mei mak ra zai meramme kelak tew ze mak rabe lam ge ngkau tatew ze aigumbe tew lau ze question kedibe High Courtme ne Sadhguru Isha Foundation du ze kaneu de lei ze sa lei. Bulldozer action lam ge Supreme Courtme ne hebaikeu zi 1 riak kechangbe bulldozer action Supreme Courtme lam gene order peipat gai mak tane ane tew mak ra hangge rang gai ze bambe lam ge Supreme Court ge hesamram kakdai de lei. Zai Supreme Court ge hesamram keube lu ge Supreme Courtme ne sa ze bulldozer action tew mak ra hangge kamtuâ gai ze bambe ze wang kakdaibe bulldozer action lam ge hesamrambe riak kechangbe mi du state governmentme mimi ge ki du tew'nsia mak ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai chirmuk che Supreme Courtme ne sa ze mina hangkat hangna ne penui ki kelak ai lang ga ze bambe ge mâ tewmau tew'nsia gai ze hangkat ziegene penui ki gu property tew'nsia gaibe ze mina kekieme hangge misongga ze kakeleube padau dibe ziegene property du ze tew'nsia mak ra hangge du rang gai de lei. Zai chirmuk che Supreme Courtme ne sa ze mimi gene du penui gu order du ze peu mak che aibe penui ki ze mina kesiame ki ze tew'nsia tu lei dizai nane governmentme ne pe ki tew ka'nsiabe kelei ge chibe ki tewchu dai ra hangge kechak rangkâng ze pei ra hangge nang gu zai chirmuk che heki tewchu ra hangge foundation hangge du lap pe nane governmentme ne pei ra hangge nang gu lei ze sa lei. Zai chirmuk che compensation ze du pei ra hangge nang gu lei ze Supreme Courtme ne bulldozer action lam ge Indiaram kedei ge helung ze bamme zai state governmentme du ze rangchang gai de lei ze sa lei. Namai hebaikeu zi 3 tingkum kum 2024 kedei mai hegi gu ziemme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne nai'nsangne pi gai zai ngking gai zai comment tew gai ze bambi pe ziegene tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.